Kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn mour kein ad wōj kajjojo. Im eḷaptata kōn ṃanit in im ear juon menin letok ñan kōj. Āinwōt ke jej kile im kakeememej doon kōn ṃanit eo ad ear letok ñan kōj. Inmen o inmen. Ewe, kautiej aolep ro dien kautiej, eḷaptata irooj ro aer aelōñ kein. Koba aolep ri-kōṃṃan pepe ro ñan kōj wōj. Aolep ro rej tōl kōj ilo mour in jetōb. Im aolep kōj wōj kajjojo me jej roñjake program in im letok peier jān iien ñan iien. Im letok meḷeḷe ko ilo ad kajjioñ kakeememej doon kōn ṃanit in ad im kajjioñ kōjparok bwe en jab jako. Im kōn jeḷā ko ippemi wōj, jouj im bōktok ñan opiij in bwe kōj wōj leto letak. Jej jab kūt im jab kaki bwe kōj wōj ban pād ñan indeeo, ak men wōt ren waḷọk im naaj kwañ. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ri-jerbal rein an CLLC. Āinwōt ke kanne eo in āliktata ilo allōñ in September. Im jej kanne ilo jọteen in rainin, ej Jādede. Jej kwaḷọk program in ilo Jādede, joḷọk bōd, ak jej kanne ilo raan in Taije. Im ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol ñan juon iaan ri-jerbal ro an Kajin im Ṃanit ilo an kar ri-omejeḷ, joḷọk bōd, Ri-jeje Ate, Tikōn Ate, ilo an kar etal ilo etan opiij in ñan juon iaan program ko an jikuuḷ ko ilo high school. Im ta eo program in ta eo ekar kōṃṃan ilo Marshall Islands High School? Ri-jeje Ate. Eṃṃan, koṃṃool, raar aikuji juon opiij in bwe en itōn bōk kuṇaan ilo ikkure ko aer wōj jān raar kōṃṃani. Im jerbal in etale, judge, ñan lale wāween aolepen ṃakūtkūt kab program in ikkure ko aer raar kōṃṃani rainin. Ear juon iien eo ear lukkuun eṃṃan im pojak ri-jikuuḷ ro ie kōn aolepen pojak ko aer ñan program ko aer rainin. Eṃṃan, koṃṃool. Koṃṃool tata. Im bar kaṃṃoolol ñan ri-jerbal ro an Marshall Islands High School kōn aer kar kile opiij in ñan aer bōk kuṇaer ippān ajri ro nejid. Im ijeḷā ke aolepen poub im bar leḷọk juon nōbar ñan committee eo loloodjake kar Lutōk Kobban Alele bwe jej lo ke ebwe an kobba program ko raar waḷọk ilo mejatoto im ijoko ilo jikuuḷ ko ilo ad itoitak im lo an wōnṃaanḷọk aolepen program in ñan ad wōj keememej im kautiej ṃanit eo ad. Ekwe, inaaj kiiō leḷọk ñan eo ej lale katakin ilo ruo kajin bwe en wōnṃaanḷọk im bar pād ippād ñan ta ko me rej kōṃṃane ilo program in aermān. Wōnṃaanḷọk wōt, Joormanik. Koṃṃool kōn aṃ kile, Chair Seba. Jān ña ilo kumi in katakin ilo ruo kajin ak Bilingual Education Unit, ikōṇaan kaṃṃoolol rūkaki rein kōn aer kate er ilo elōñ wāween. Juon iaan wāween ko ilo newspaper, Marshall Islands Journal, kwōnaaj lo ke ilo aolepen naan in kōjjeḷā ko ak article, ejiṃwe jipeeḷ. Im men in ej waḷọk kōn wōt aer tiljek, aolep wiik rej lale naan in kōjjeḷā kein im kajjiṃwe jipeeḷ ie. Im ñe kwe juon rūkaki im kwōj lo ke ejjab lukkuun bwe kein ekkatak ilo kajin aelōñ kein ilo jipeeḷ eo ejiṃwe, bōlen eṃṃan ñe kwōn kōjerbal jet iaan article kein. Kōmij jab jerbale ukok eo ak lale wōt jipeeḷ. Im āinwōt juon in wāween eṃṃan ñan an ajri raṇ ekkatak ilo class kaṇ āliktata ilo high school kaṇ. Riit kōn ta ko ej waḷọk kiiō raan kein ilo aelōñ kein. Im juon naan in kaṃṃoolol ej āinwōt ḷọk ñan Marshall Islands Journal ilo aer ṃōṇōṇō in jerbal ippān opiij in jān wiik ñan wiik. Ijellọkin men in, Bilingual Education Unit ej barāinwōt jerbal ippān Marshallese Education Initiative ilo Arkansas, juon doulul eo ej kajjioñ in jipañ im lōñaj meḷeḷe kōn ri-aelōñ kein ilo aer pād ilo Arkansas. Im juon jerbal kōmij kōṃṃane ej ejaak juon program in kaṃool ak certify kōn ri-ukok ro. Elōñ program ilo Arkansas im raikuji ukok ñan kajin aelōñ kein. Im en jab juon jerbal in kajjidede. Im kaṃṃoolol ñan MEI, Marshallese Education Initiative, kab ri-aelōñ kein ro jet im rej jerbal ilo Arkansas ilo kilen ukok im dāpij kajin im ṃanit ie, juon naan in kaṃṃoolol ñan koṃ. Ekwe, bōlen eṃōj jān ña, im kiiō inaaj jakeḷọk ñan ri-omejeḷ eo an jota in, rūkaki Jora Jora. Koṃṃool, Joormanik, kōn aṃ bar letok iien in. Im ña inaaj pād wōt ilo aō in kile kab kautiej ko raar waḷọkḷọk iṃaan ippaṃ kab ippān Jerry Nat ilo opiij in. Im āinwōt ri-omejeḷ eo ami ilo jọteen in rainin, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ijoko kuṇaō ilo radio program in. Im laajrak juon ej itok jet naan ñan kajjiṃwe, im āinwōt aolep iien, im jọteen in ebar itok ḷalem naan ko. Im laajrak ruo enaaj itok ḷalem naan in ekkatak ñan jeḷā. Laajrak jilu enaaj itok jabōn kōnnaan eo, āinwōt aolep iien kōmij pojak tok kōn juon jabōn kōnnaan ñan kadiwōjwōj im katakin kōj wōj jiṃor. Im laajrak emān, kajjitōk ko jān armej ro, jekōṇaan leḷọk an naan in kaṃṃoolol ro rej roñjake im letok kajjitōk kein aer jān iien ñan iien bwe opiij in en maroñ tilmaaki nabōjwōj im kōmmeḷeḷeik public kōn meḷeḷeier, ak ta kein me rej aikuj jeḷā kaki. Im laajrak ḷalem enaaj itok naan ko eitōn juon wōt meḷeḷeier, im ebar pojak tok jejjo naan. Im laajrak jiljino eo āliktata ilo laajrak ṇe, enaaj bar itok juon jowi ñan ad wōj bar ekkatak kake ilo jọteen in. Inaaj kiiō wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk tok naan ko me jekōṇaan kajiṃwe armej. Āinwōt ke aolep iien jej roñ aer kōjerbali, ak rej jab jejjet. Im ewōr ḷalem laajrak in naan jeṇe. Im naan eo kein kajuon, enaaj itok naan kaṇe jilu, me jej roñ ke ejjab jejjet an armej kōjerbali. Im naan kaṇe jilu rebōd, ej ba, eñrā, eñrārā, eñroro. Ekwe, naan kein jilu rej jab jejjet. Im jouj im kajiṃwe jān aṃ ba, eñrā, eñrārā, eñroro, ñan errā, erkā, im errārā. Naan ko rejiṃwe kaṇe im kwōn kōjerbali ej ba, errā, erkā, im errārā. Laajrak ruo, ak naan ko im rej pād ilo kein karuo laḷwaj. Im jej roñ ke ebar ejjab jejjet an armej kōjerbale. Ej naan ṇe kōnaan. Kōnaan. Jouj im kajiṃwe jān aṃ ba kōnaan, ñan kōṇaan. Jān kōnaan, ñan kōṇaan. Ej kab tujiṃwe in naan ṇe. Kōṇaan, im ejjab kōnaan. Jilu, naan ṇe rej ba, meḷakḷak. Meḷakḷak. Ekwe, kajiṃwe jān aṃ ba meḷakḷak, ñan meḷọkḷọk. Jān meḷakḷak, ñan meḷọkḷọk. Emān, naan ṇe rej ba, leḷak. Leḷak. Kwōn kajiṃwe jān aṃ ba leḷak, ñan leḷọk. Jān leḷak, ñan leḷọk. Āliktata, naan in kajjiṃwe, ej naan ṇe jej bar roñ ke rej kōjerbale im ejjab jejjet, ej naan ṇe kōjenọknọk. Kōjenọknọk. Ekwe kajiṃwe jān aṃ ba kōjenọknọk ñan kōjenolọk. Jān kōjenọknọk ñan kōjenolọk. Ekwe erkaṇe ej naan in kajjiṃwe ko opiij in ear wanlōñtak kaki, meñe elōñ iien jej āliji, ak jekōṇaan lukkuun bar kaalikkare ñan ro otemjej ak kōjwōj jiṃor, ke jen kajiṃwe ad kōjerbal naan in, bwe ñe ejab, ekwe kajin in ad enaaj jakoḷọk. Im ejab bwe kōm ilo opiij e, kōmin ba ke kōm ṃōkadeḷọk jān koṃ. Ak ñan wōt ad ippān doon im kajjioñ dāpij wōt kajin in ad bwe en jab jakoḷọk. Ekwe eñṇe ej laajrak juon jet naan ñan kajjiṃwe, ak kiiō kōjeañ wanlaḷtak wōt ilo laajrak in radio program ṇe im jenaaj pād ilo laajrak ruo ilo tōre in. Im iban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj jakeḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt im ruprup jakur ilo laajrak ruo. Ṃool eo metal Jora Jora. Bōtab ṃokta jān aō karoñ kōj kōn naan e, naan in katak juon e an jọteen in rainin, kile Anij ṃoktata iṃaan im ro ren kile er ilo aelōñ kein. Irooj ro ad reḷḷap, Rālik im Ratak, ro ilo kien eo kab ro ilo ṃanit im ḷaptata eklejia ko ad wōj. Naan eo ṇe kein kajuon ej ba jilōñlōñ, jilōñlōñ. Im inaaj jipeḷ kiiō naan ṇe jilōñlōñ. J-I-L-Ō-Ñ-L-Ō-Ñ. Bar juon jipeḷ. J-I-L-Ō-Ñ-L-Ō-Ñ. Jilōñlōñ. Ekwe meḷeḷe eo an ṇe ej ba lukkuun, ak eḷaññe juon men eo ej bōk jikin ilo juon wāween eo eḷap ak obrak. Ekwe jemaroñ ba lukkuun obrak, lukkuun booḷ. Ekwe lukkuun ak juon wāween eo eḷap im ej waḷọk ilo juon tōre ak iien ak barāinwōt jikin. Kilen kōjerbale, tōre eo in eṃṃantata ñan tūrọñ in boñ, ñe ej marok jilōñlōñ. Bar juon kilen kōjerbale, tōre eo in eṃṃantata ñan tūrọñ in boñ, ñe ej marok jilōñlōñ. Kiiō inaaj leḷọk ñan rikaki Eddie Ankins. Koṃṃooltata Commissioner kōn aṃ bar kile kōjro ilo jọteen in, im inaaj pād wōt ilo aō kile ko ḷọk iṃaan. Im naan eo iar pojak tok kake ñan kōjeañ ilo jọteen in ej naan ṇe liṃjet. Liṃjet. Ṃokta wōt jān aō naaj letok meḷeḷein im kilen kōjerbale ilo juon eoon, inaaj ṃokta jipeḷe. Im ej jipeḷe āinwōt in, ej ba, L-I-Ṃ-J-E-T. Bar juon jipeḷ ej ba, L-I-Ṃ-J-E-T. Meḷeḷe an liṃjet ej ba, ñe ej lōñ pok ak kiojaḷjaḷ ikōtaan armej ak jikin im aelōñ. Bar juon ej ba, ñe ej lōñ pok ak kiojaḷjaḷ ikōtaan armej ak jikin im aelōñ. Im kilen kōjerbale ej ba, unin an kijoñ lōñ liṃjet ilo jukjuk in pād ak nukun ko kōn an lōñ ri-kaliṃliṃ ro rej kōṃṃan poktak. Inaaj bar ālije, ej ba, unin an kijoñ lōñ liṃjet ilo jukjuk in pād ak ilo nukun ko kōn an lōñ ri-kaliṃliṃ ro rej kōṃṃan poktak. Ekwe, tōmak eṃṃan aṃ roñjake naan in iar kapooj tok ñan jọteen in, inaaj leḷọk kiiō ñan Ujeje Jekin in jikin. Koṃṃool rikaki Eddie Ankins. Ṃōṃkaj jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan ṇe kein kajilu ilo laajrak ruo, inaaj leḷọk kile im kautiej ñan Jemādwōj Ilañ im iọkwe ñan ro wōj rej roñjake program in an Kajin im Ṃanit ilo jọteen in. Naan ṇe ej ba, mejeḷat. Mejeḷat. Inaaj jipeḷe. Ej ba, M-E-J-E-Ḷ-A-T. Mejeḷat. Kein aujiid bao ṇe rej ba kōtkōt. Ak jān kōtkōt. Kōjerbale, ḷat ṇe me ewōr mede ie, ak etan ḷat ṇe ilo kajin mejeḷat aō, aō. Kilen kōjerbale, emootḷọk Rooljān in mejeḷat iṃaan āne in ke ej ja jibboñ wōt. Inaaj bar āliji, emootḷọk Rooljān ñan mejeḷat kōtkōt iṃaan āne in ke ej ja jibboñ wōt. Iban bar kwaḷọk elōñḷọk naan. Inaaj leḷọk ñan Commissioner Wilson bwe en wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin. Koṃṃool wōt, Wūjeje Jekinin, Jekein. Im naan eo kuṇaō ilo jọteen in ṇe in rainin ej ba, kakōmjat, kakōmjat. Wāween jipeeḷ eo an ej K-A-K-Ō-M-J-A-T. K-A-K-Ō-M-J-A-T. Meḷeḷein naan in kakōmjat ej tutu ak tulọk. Ñe jej tutu im tulọk. Im kilen kōjerbale ej ba, eṃōj an Tare bōk bakōj eo bwe en ilān kakōmjat ilo aebōj laḷ eṇ iọọj. Inaaj bar āliji wāween kilen kōjerbale juon alen. Eṃōj an Tare bōk bakōj eo bwe en ilān kakōmjat ilo aebōj laḷ eṇ iọọj. Ekwe, naan eo kuṇaō ilo jọteen in ṇe, inaaj kiiō jaketok ñan Wūjeje Adelan. Koṃṃool Commissioner Wilson Note kōn aṃ bar juon alen kile eō jọteen in. Ak naan eo kein kaḷalem jej ekkatak kake jọteen in ej ba, wōdañilñil. Wōdañilñil. Ṃokta jān aō kwaḷọk meḷeḷe an naan in wōdañilñil inaaj bōktok jipeeḷ in. Im kilen jipeeḷ eo ej ba, W-Ō-D-A-Ñ-I-L-Ñ-I-L. Bar juon alen, W-Ō-D-A-Ñ-I-L-Ñ-I-L. Wōdañilñil. Meḷeḷe eo an naan in ej ba obrak im ejjeḷọk jikin ñan bar kanne. Obrak im ejjeḷọk jikin ñan bar kanne. Kiin ij bōktok ilo juon eoon kilen kōjerbale. Ej ba, kwōn jab kijerin kiij mejān pāāk ṇe bwe ejjañin wōdañilñil. Kwōn jab kijerin kiij mejān pāāk ṇe bwe ejjañin wōdañilñil. Ekwe naan eo kein kaḷalem in, inaaj kiiō kōrọọlḷọk iien in ñan ri-eo mejale an jọteen in, Jora Jora. Koṃṃool, Wūjeje Ate, im kōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo laajrak ruo. Im ñan ro rej roñjake, ilo tōre in jepādtok ilo laajrak jilu kiiō ilo radio program ṇe, laajrak jilu āinwōt aō kar ba, ej juon jabōnkōnnaan eo im opiij in ear bar pojaktok kake. Im jabōnkōnnaan ṇe ilo jọteen in ṃokta jān aō jakewōj ñan ṃōkade rein adeañ im retijeṃḷọk ilo men in jabōnkōnnaan ñan tōpiake kab kadiwōj nabōjtak meḷeḷe ko rej pād ippāer. Ej kōn jabōnkōnnaan ṇe ej ba, iepān wūleej. Iepān wūleej. Im ñe imaroñ jakewōj ñan kwe bar Wūjeje Ate ñe kwōmaroñ jino jeṇe im ḷak ṃōj jakewōj ñan jeban raṇe ñe elōñ kakkobaba ippāer ilo kautiej. Eṃṃan, koṃṃool rūkaki Jora kōn aṃ letok iien in. Ak juon ṇe naan ekadik aorōk jọteen in im jej bar juon alen ekkatak kake. Ej ba iepān wūleej. Ruo in naan, juon ej iep, im juon ej wūleej. Bōlen kōjwōj meḷeḷe ta in iep, ej nien ṃōñā im nien men kaṇe wōj. Ak wūleej, inaaj bōktok meḷeḷe eo imeḷeḷe kake kōn naan in wūleej bwe ilo ṃool, bōlen emaroñ lōñḷọk jān joñan eo ijeḷā. Ak wūleej ej kōnono kōn jilu men ko. Juon, wūleej eṇ me jej kallib ānbwin armej mej ṇa ie. Im wūleej eo kein karuo ej tulōñin ke wūleej eṇ an juon armej. Im wūleej eo kein kajilu ej loḷọñin juon eṃ. Rainin ejako ṃanit jab in, ak emọ ad etal iloḷọñin, ak ilo juon wūleej in eṃ kōnke ejjab ṃanit. Im meḷeḷe eo an naan in ej ba, nien juon men eo eaorōk. Im jej jab aikuj in atowaane im jerwaane. Ak jabōnkōnnaan in bōlen kōjwōj meḷeḷe, ej waḷọk ilo juon al ej ba, pā eṃṃan kabwijere, iepān wūleej eo an aelōñ kein, eo ej ad jolōt jān rūtto ro ad, im jān eo ri-kōṃanṃan eḷaptata. Im bōlen naaj leḷọk jidik iien ñan an ro jet bar kobaiktok jet meḷeḷe ko, ak eñin, bwe jen kōkki im dāpiji ṃanit in, im men eo ej nien ṃanit in, ej iepān wūleej in. Kōkki, dāpiji im kaṃjukjuki bwe eaorōk im ejiṃwe im jejjet ñan kōjwōj ro rej ri-aelōñ kein bwe jen kōjparok ṃanit in ad. Eṃṃan, koṃṃool, inaaj kiiō letok ñan Commissioner Lucky Lucky bwe en kobaiktok jet bar jet meḷeḷe ko rej pād ippān. Etal wōt. Kōj jej kaṃṃool Wūjeje Ate. Eḷap an eṃṃan aṃ karoñ ajri raṇ wōj kab ro me rejjab kanooj meḷeḷe ilo naan aorōk jab in. Ekwe, āinwōt an ba, ej juon iaan jabōn naan ko kab jabōnkōnnaan ko relukkuun aorōk ilo naan kein ad letok in Anij. Im āinwōt an ba, ke jabōnkōnnaan ej ba, iepān wūleej. Ewōr juon ri-bwebwenato kab ri-kōn men in al. Ej jān aelōñ in Wūjae kab aelōñ ṇe juon ad ijekaṇ irōk ke Naṃdik. Jowi eo an ej Ripit. Aḷap in ej ri-bwebwenato im ri-kōn al. Armej ilo 2020 eo. Im ḷaḷḷap in ekijoñ tok ñan ṃwiin iṃō ñe itok jān aelōñ ko ikapin meto ke kōmro ej bwebwenato bajjek. Im ilo tōre ṇe me rej aje kar jinoin ṃōṇe kōjwōj ej keememej ilo an wiik in, Alele, ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn aolepen men ko bwinnin ri aelōñ kein rej pād ijeṇe me jej ba Alele. Ej jikin kọkkoṇ men ko reutiej im raorōk ippān kōrā. Ak eḷaññe jenaaj itok ñan eṃṃaan, iep ṇe an eṃṃaan rej ba Ap. Ap. Ñe kōrā, ekwe Alele. Ak kwōban ba ñan eṃṃaan im ba, ta ṇe kobban Alele ṇe aṃ ḷe? Ak ñan kōrā, jinō, ta ṇe kobban Alele ṇe? Jema, ta ṇe kobban Ap ṇe? Im ilo bwebwenato kaṇe, im kilen kōjerbale kain meḷeḷe rot kein, ñe jej ba Ap, jet er rej ba, ejjañin lutōk Ap in tōkeañ in. Meḷeḷein ejjañin waḷọk kobban aolepen jeḷā ko an eṃṃaan in Ratak Eañ kaṇe, Rālik Eañ kaṇe kab Kapin Meto kaṇe. Ikijjien ta lañ, meto, ekwe aolep men ko ioon āne. Im aḷap in ear kine juon al ilo iien ṇe me rej kōpeḷḷọk Alele, ear ba, pād eṃṃan kabwijere, iepān wūliej, Alele eo dāpiji. Kūkki im dāpiji im kōmājojoiki naan kein kab meḷeḷein aolep men ko reutiej ilo jukjukun pād ko, ak aelōñ ko ad, im aolep jikin ko ilo peḷaakin aelōñ kein. Im unin aer kar lewōj naan ṇe iepān wūliej, inaaj bar kakkobaba ikijjien naan ṇe iepān wūliej. Jejeḷā ke naan in wūliej ilo juon aelōñ jej ba likiej. Ak bōran aelōñ in, ijo eutiej tata ilo juon aelōñ. Eḷaññe jenaaj kōnono kōn aelōñ, eḷaññe jenaaj kōnono kōn wūliej ko ad, joñan aer utiej im aorōk jeban lōñ jutak ioer, ak ḷōke ioer, bwe jab de in aṃ jutak im ḷōke ilo wūliej kaṇ. Ijellọkin wōt jowi ṇe me eṃōj aer kōjerbale kab ekkar ñan ṃanit, Ṃōkauliej. Rej jāltok wūliej, remaroñ etetal i wūliej. Im aolep men ko me ekkar bwe ren kōṃṃani, remaroñ jutak ioon irooj ro im etetal kōn title ṇe Ṃōkauliej. Ak wūliej ijo aorōk tata. Ikijjien ṃōko iṃōd, jeban etetal iwōj an ṃōko, ak lolōñ an ṃōko, ak wūliejān ṃōkaṇe iṃōd. Lale ṃōk, ilo men ko kined, jaki ko kined, im pet ko pitōd. Ekwe ijo rej likūti ṇa ie ṇe wūliejān ṃōkaṇe iṃōd. Ñan waanjoñak, lale ṃōk pet kaṇe me wūliej kein ad, ijo rej ere ṇe kōn pet kaṇe. Im iaan e rej likūt ṇa ilo wūliejān ṃōkaṇe iṃōd. Āinwōt aō ba, āinwōt an kar Ujeje ba. Ekwe, wūliej, unin aer ba iepān wūliej, aolep men ko reutiej tata. Lale ṃōk wūt ṇe, wūt, ijo ej pād iaan e ilo juon wūliej an juon armej. Ej ijo jej lewōj ṇa ie ṇe ioon wūliej ṇe ak bar ṇe bōran juon armej. Aolep men ko reutiej im aolep men ko raorōk rej pād ilo iepān wūliej ṇe, me aḷap in ear kōmeḷeḷeik, ej ba, ej ijo me men ko raorōk tata, ṃweien juon armej, ilo Ap eṇ, ak ilo Alele eṇ an juon kōrā. Meḷeḷein, lale ṃōk uno ko aer, me ejjeḷọk juon emaroñ in lōñ jibwi, eḷaññe rejjab kōmālim eok. Lañ ṇe, meto, kapen, aolep men kein, irooj ro, ro reutiej, men kein raar pād ippāer. Im eñṇe ilo rainin, jejjo wōt iaan men ko raorōk im reutiej raṇe ilo Alele ṇe an rainin, im ekkar ñan kar meḷeḷe ṇe me jaar roñ kake, Alele eo dāpiji. Aolep men ko reutiej im koṇ im raorōk tata ippān juon armej, ippān juon laḷ ilo aelōñ kein ad, ekwe rej pād ilo iepān wūliej ṇe, ak Alele ṇe an aelōñ kein, ekkar ñan ri bwebwenato ṇe, kab ri kōnnaan ṇe ear kwaḷọk meḷeḷe kein ñan armej ro raar pād ilo iien aje eo an kar Alele ṇe an aelōñ kein. Ekwe kar kakkobaba ko kein. Koṃṃool. Ekwe, koṃro kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe ko eḷap aer eṃṃan. Ña ij tōmak ri roñjake ro rej lukkuun bōki meḷeḷe kein im jei, im ekkatak ilo adwōj ippān doon im ekkatak kōn jabōnkōnnaan kein ad raorōk. Ekwe, eñṇe ej jeṃḷọkin laajrak jilu, ak kiiō kōjeañ wōnlaḷwaj wōt ñan laajrak emān, im laajrak emān āinwōt aō kar ba ej kajjitōk ko jān armej ro. Im ewōr jilu kajjitōk raar itok ñan opiij in, im kajjitōk ṇe kein kajuon ej ba, ta in tōplediak? Ta in tōplediak? Im ñe imaroñ jakewōj ñan Ujeje Jekni, ñe emaroñ wōnṃaanḷọk wōt im jino ijeṇe im jakewōj ñan Jeban raṇe ñan kakkobaba im jabdewōt. Koṃṃool Riemsel. Jora, jora. Juon in bwe naan bōktok bwe jen ekkatak kake. Naan ṇe ej juon naan eo me ej kwaḷọk kadkadin an juon armej mour ilo ṃanit in ad. Ñe baj kōrā, emọ an jijet ijōkaṇe reutiejḷọk im ettoto neen im bajjek uwe, bajjek eṃ, im bar eṃṃaan. Emọ ad kain ṇe ellaṃōjṃōj im kailōñḷọk ijoko reutiej im ekkōnono ie. Ekwe baj meḷeḷe ko aō kein, ij baj jaketok ṃōk ñan jerad bwe en baj bōk ṃōk jidik kuṇaan ilo naan ṇe an jọteen in. Koṃṃool. Koṃṃool, Ujeje Jekni. Naan in tōplediak ilo aō meḷeḷe kake ej kōnnaan kōn āinwōt mọ, men ko me ejjab eṃṃan ad kōṃṃani. Im ij ḷōmṇak bar juon wāween ñe jaar kōnono kake ej wadikdik, ej bar tōplediak. Kōnke kwōj etal, eḷaptata ñe kwōj etal ñan ṃōn irooj. Ak eto juon wa, jet repād lowaan wa e, ejjab ṃanit. Jej aikuj to jān lowaan wa e, bwe jen jab wadikdik. Im ej jelōt aolep men kein me jej kōṃṃani ilo ṃanit kein ad, ilo mọ ko ikijjien eọñōd, ilo mọ ko ikijjien ad loḷọk irooj ro āinwōt ad ba. Im rej pād ilo naan in tōplediak. Im jaje ñe ebar wōr meḷeḷe ko ebar pād ippān wūjeje, Commissioner Rājet, remaroñ bar kakkobaba. Ṃool. Āinwōt eḷap an eṃṃan meḷeḷe ko koṃro, jero kab wūjeje in juon rej kwaḷọk ikijjien tōplediak, ej juon iaan naan ko raorōk. Im ilo tu kadu in bwe ej dedeḷọk eṃṃan meḷeḷe ko jān jero in ad kab wūjeje in, ej juon wāween eo me āinwōt an ba, emọ im jej jab aikuj kōṃṃane, eḷaptata ñan ledik ro nejid im kōrā ro jined ilo aer pād ijekākā ilōñ im jijet ijekākā ilōñ, eḷaptata ñe elōñ irooj im ḷōṃaro nejid im kain kein. Im barāinwōt ellaṃōjṃōj ilo ijekā, ej bar mọ ad ellaṃōjṃōj ie ilo meḷan ko an irooj ro kab ilo ḷañin ṃōkā kab ijoko jabdewōt ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ. Ekwe, kakkobaba eo de in, ij bar jake wōj kiiō ñan ri-eomejeḷ in ad jọteen in, Jora Jora. Ekwe, koṃjeel kanooj in eṃṃool kōn uwaak ko eḷap aer eṃṃan, im ña ij tōmak armej ear letok kajjitōk in ej note ak jei aolep meḷeḷe kein koṃeañ ar kadiwōji tok. Im kōjeañ wōnlaḷwaj wōt ñan kajjitōk ṇe kein karuo ej naan, juon bar kajjitōk ear itok jān ri-roñjake raṇe ej kajjitōk ta in men in mao. Ta in men in mao? Ñe imaroñ jake wōj ñan kwe wūjeje Ate, bwe kwōn ṃaanḷọk wōt im jino jeṇe im jake wōj ñan jeban raṇe bwe ren kōṃṃan kakkobaba. Eṃṃan, koṃṃool ri-eomejeḷ Jora. Eṃṃan naan in, jeḷā elōñ ro remeḷeḷe. Ak bar juon alen jej bōktok jọteen in bwe kōj jen bar karoñ doon im bar kakeememej doon im eḷaptata raṇe ajri raṇ nejid ñan aer bar kōḷapḷọk peḷaakin jeḷā kaṇ aer ikijjien naan kab ṃanit kein ad. Naan eo ṇe bōktok ej ba men in mao. Men in mao. Im ekkar ñan baj meḷeḷe ko jaar roñjaki rej ba ledik eṇ nejin lerooj eṇ. Ej jab ledik eṇ edik ak lien erūtto nejin lerooj eṇ. Me rūttotata kōrā nejin lerooj eṇ. Ij ḷōmṇak lukkuun meḷeḷe eo epidodo ṇe ñan adwōj, ajri raṇe wōj meḷeḷe kake. Bōktok jọteen in bwe kōj jen bar katak kake. Inaaj bar kōtḷọk ñan Rājet. Commissioner Wilson. O, koṃṃool. Inaaj etan kakkobaba. Bōlen joḷọk bōd ñe elōñ kain ainikien ko rej waḷọk ilo etan, ilo ad kanne ak ej jaad pok campus e kōnke rej kōṃṃani program ko aer ilo Lutōk Kobban Alele, ri-jikuuḷ raṇ an CMI. Ak ij tōmak bwe amieañ roñjake. Ak naan eo, ej kab naan eo rej kōmeḷeḷe kake men in mao. Āinwōt eṃṃan an kar wūjeje kōmeḷeḷe kake bwe ñan kakaduik iien, kōnke kajjitōk e juon ej kōn men in, kunanak. Rej juon wōt meḷeḷe ijellọkun ke juon kōrā, juon eṃṃaan. Im kunanak ej ḷōṃaro nejin lerooj. Ak ej eṃṃaan eo nejin lerooj eo. Im bōlen men ko kein me ejako ḷọk ad kōjerbali naan kein. Bwe im iar letok aolep bwe rej title kōn irooj. Ñe bōlen enana aer roñjake ak ṃool eo in, im jej jab ettōr kijjien ṃanit. Ak ewōr ad laajrak in title ko me jaar jolōti im jemeḷeḷe kaki. Im ej jet kein naan, ruo ṇe naan, men in mao im kunanak, im elukkuun ejjeḷọk eṇ ej kōjerbali. Ak eḷap tokjāer bwe jen kar ḷoori bwe ej kwaḷọk jekjek im jekjek in ia ko jej ellaajrak ko ad ilo bwij eo ad. Ekwe, āinwōt aō ba ke iar kajjioñ kobaik naan kein ruo bwe eitōn juon wōt aer meḷeḷe bwe kōnke elōñ wōt men jej aikuj kōnono kake, im inaaj bar kōrọọl wōj ñan kwe ri-eomejeḷ. Koṃro kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe ko eḷap aer aorōk im ña ij tōmak armej ro raar letok kajjitōk kein ikijjien men in mao kab kunanak rej lukkuun jei meḷeḷe kein ñan aer ekkatak im jeḷā bwe ren keememeji jān iien ñan iien. Ak kiiō kōjeañ wanlaḷtak wōt ilo laajrak in radio program in adeañ im kōjeañ pād ilo laajrak ḷalem. Im laajrak ḷalem ilo radio program in ej naan ko eitōn juon wōt meḷeḷeier. Koṃṃool kōn aṃ kile, ri-eomejeḷ Jora Jora. Āinwōt ami jeḷā ilo laajrak e nōṃba ḷalem, jej keidi ḷọk ruo emān naan, im lale ewi oktak ko ikōtaan meḷeḷein naan kein. Im ilo lelkan nōṃba juon, ewōr jilu naan, ribōje, wākare, im ṇate. Ribōje, wākare, im ṇate. Im commissioner rein kab wūjeje rein rej bar ba, jeḷā ko rej bar ba bwe ewōr bar juon naan wie epaake naan kein jilu. Jen ba ewōr emān naan ije, ribōje, wākare, ṇate, im wie. Ewi oktak ko ikōtaan naan kein emān? Kiiō ñe emaroñ jino ippān Commissioner Lucky, ñe eṃōṇōṇō in kwaḷọk jidik in meḷeḷe, ñe ejab juon iaami eṃōṇōṇō in kwaḷọk jidik. Eañ, eṃṃan, ke jej kōnono kōn naan ko ein meḷeḷeier wōt juon. Im āinwōt kāālōt eo adwōj ñan doon im kōj jaar errā kake, ke ribōje, wākare, ṇate kab wie, juon wōt meḷeḷeier. Baj āindein aō kar roñ im loe kab kōjerbale naan kein. Koṃṃool Commissioner. Im ikijjien dibōje, iar roñ ke enana aer ba ñe rej kōnnaan kōn waini. Ewōr aer doon, ren jab ba rej dooni, ak doone waini ko, ak rej dibōje. Remaroñ ke wākare waini ko, im ṇate im wie waini ko kōn doon? Reban. Etan, ñe kwōj dibōje, kōnke ñe kwōj dibōje armej, kwōj dibōje wōt kōn wa. Kwōban dibōje kōn ta, bakbōk im men kaṇe. Maroñ dibōj kōn ṃade ke. Ak ñe ekkā wōt bwe ej dibōj kōn wa. Im ej ṇate, im ej wākare. Im ṃōk baj bōk jidik kuṇaō ilo, iññā koṃṃool Director im, iññā jet kein naan, ilo ṃool āinwōt enañin āin meḷeḷeier wōt juon, ak ewōr jidik oktak ko ilo wāween kōjerbale. Bwe ñe baj piik im men eṇ, juon wa emaroñ dibōj juon piik im emej, ak juon wa ebar maroñ wākar juon piik im emej. Ak wa eṇ eban ṇate piik eṇ im wie. Im bar juon wāween dibōje, ñe kwōj dibōj juon ni, ak dibōj juon iu kōn doon eṇ, bar juon wāween dibōje. Kwōban wākar juon iu, kwōban wākar juon ni. Im ewōr, enañin āier wōt juon, ak ewōr jidikdik oktak ko ilo wāween kōjerbale. Ekwe, meḷeḷe eo iar kōṇaan kwaḷọk. Kwōlukkuun eṃṃool. Ebar wōr ke jabdewōt eo ej lo jidik in oktak ikōtaan naan kein emān? Āinwōt Commissioner ear ba ke, āinwōt ñe bar ṇate, kwōban ṇate juon, etan, waini ak. Kwōmaroñ dibōje. Kwōmaroñ ṇate ak āinwōt ejjab eṃṃan, āinwōt ejjab ekkar kōjerbal naan in ñan ṇate juon waini ak. Im āinwōt dibōje. Āinwōt an kōmeḷeḷe. Ak āinwōt an ba ilo ad kōjerbale, ilo ad juon wōt meḷeḷeier, ak ilo wāween kōjerbale ñan kōmeḷeḷe ta in jej tan ba, ekwe eoktak naan ko jej kōjerbale me rej ellaajrak ijin. Koṃṃool Chair. Ij lo pein Commissioner Lucky. Ña ṃōk kōmeḷeḷe kōn ta meḷeḷe ṇe ba ejjeḷọk oktak. Eṃṃan, koṃṃool. Kwōn dibōj katin, wākar katin, wie katin, ak ṇate katin. Unin aō ba meḷeḷein men ṇe. Ak ilo, kwōmaroñ ukōt ilo aolep kain kajin. Ak action ñan jabdewōt men, wākar katin, lewaj men ṇe im wākar katin, lewaj men ṇe im wie katin, lewaj men ṇe im wākar katin, dibōj katin. Ak ñan wa im men kaṇ alikkar, ak ñe unin aō ba ejjeḷọk oktak kilen kōjerbali bar. Koṃṃool. Koṃṃool. Koṃeañ bar eṃṃool im jej kajjitōk kōn aer kōṃṃan juon ṃakūtkūt ijo ilo Wiik in Ṃanit. Ak ilo ad bwebwenato ilo iien kakkije in, ilo ad jab kanne ak bwebwenato wōt, ekar alikkar ke ebar wōr meḷeḷe ilo naan kein emān im rejjab kanooj in juon wōt aolepān. Āinwōt ba, ñe jej ilọk ñan hospital eṇ im taktō, rej wāiki kōj, im alikkar ke rej wākare kōj ke? Ak ejiṃwe ke rej dibōje kilid ilo aer kōṃṃane? Ejiṃwe. Ak rejjab ṇate? Rejjab ṇate. Okay. Im rej ke wie kilid ilo aer wākare kōj? Wow. Elukkuun epaake ainikien wā ippa, wie, wā. Elukkuun epaake doon ippa. Ekwe, jaar barāinwōt ba, kōjeañ ar ba ke, kwōmaroñ wākare juon armej kōn naan ko reddo. Kwōmaroñ wākare juon armej kōn naan ko reddo. Im jaar kajjitōk, jej itene mejān juon ni ñe jej itōn limi, ak ilimi. Āinwōt ñe ejiṃwe aō kar roñ jej ili mejān juon ni. Im jej jab lukkuun wākare, im jej jab lukkuun wie, im. Wie kōn ṇok. Lewaj ṇok ṇe im wie mejān ni eṇ. Kwōmaroñ wie mejān ni. Lewaj ṇok ṇe im. Mejān juon ni. Kōn ṇok. Iññā, ejiṃwe, ejiṃwe an ba, ak ekkā ad ba, ñe epen aṃ kōṃṃane, kwōj ja ṃōk ili tok ni eṇ ṃōk. Āinwōt kwōj kōpeḷḷọk mejān. Āinwōt an ba, wākare. Ak ekkā ad ba ili. Ñe mejān ni ṇe. Im kwōj ili kōn akkiin peiṃ. Emaroñ akkiin peiṃ ak juon men eo, āinwōt an ba ṇok ak juon men eo ekkañ. Kien eo. Okay. Kien eo, emaroñ ili mejān ni ṇe. Eṃṃan. Kiiō lelkan e kein karuo, ruo naan ie, rañrañ im kōmāāṇāṇ. Joḷọk bōd, ij aikuj in kajiṃwe aō ba kōmāāṇāṇ. Kōmāāṇāṇ. Iññā. Bar juon alen, naan kein ruo rej rañrañ im kōmāāṇāṇ. Ewōr ke kōtaan naan kein ruo ilo ami ḷōmṇaki? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk ilo ṃool, ilo ad kōjerbali. Ewōr. Ekkā ad ba. Ij aikuj in kōmāāṇāṇ iturin kijeek ṇe bwe ikadik baj piọ. Ak ñan naan eo rañrañ, jej bar maroñ ba. Ak jet iien ñe lōḷḷap raṇe rej rañi maañ kaṇ aer ñe rej itōn kōṃṃan jaki, rej ba, o, ewi lōḷḷap eo? Eñeṇ iturin kijeek ṇe ej rañi maañ kaṇ an. Ej rañrañ, rañi maañ kaṇ. Ba bwe itōn āinwōt ñan juon ak. Āinwōt ṃōñā, kwōj kōmāāṇāṇ ṃōñā, kwōj jab rañi. Ṃōñā kwōj kōmāāṇāṇ. Im kōn juon kọọj, kwōban. Kwōj kōmāāṇāṇ. Kwōj kōmāāṇāṇ. Kwōj kilbur kōn kọọj. Kōmāāṇāṇ. Ak kwōban rañrañ. Ak kwōban. Kōnke jen ba ke ilo rañrañ, jej kōjerbal kijeek aolep iien ke. Ilo rañrañ. Eṃṃan. Okay. Bōlen ej lōñ wōt awa in ñan ad jen bwebwenato kōn bar juon lelkan. Jāninwe im barulep. Jāninwe. Im barulep. Ṃōn, koṃeañ eṃṃool. Koṃṃool Nick. Etke en ruo, janinue kab barulep? Ilo aō baj meḷeḷe ilo aer kōṇaan ba lowaan aḷap ro, so koṃ naaj bōktok janinue eṇ, ejjab barulep eṇ, ak janinue eṇ ej rūttoḷọk, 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 e barulep. Im ewōr iien aer kōṇaan kōjerbal janinue bwe ebar naan baru ke. Ak lukkuun ej rūttoḷọk im barulep. Maroñ bar leḷọk ñan wūjeje ro kab commissioner ro. Another, eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki. Im ewi aer ennọ ñan ṃōñā? Ej ekkar ke bwe jej ṃōñā janinue kōn an dik ke? Ekwe lukkuun kwōbar eṃṃool. Ke ij ba elōñ iien tōre aḷap raṇ rej ba bōktok janinue eṇ bwe jet iien ñe ej jejjet an, ñe ej dik ennọ janinue kōnke eme aolepān ro ie. Ak ñe barulep, ekwe lukkuun barulep ennọ tata bwe erūtto. Lukkuun jejjet an bunnen kaṇ. Ḷap kanniōkin. Kanniōkin. Eṃṃan. Koṃṃool. Bar eṃṃool. Ekwe, ñe emaat jān kōjeañ, koṃeañ eṃṃool im koṃṃool kōn aṃ roñjake. Commissioner Lucky. Aolep baru rej rūttoḷọk im kilep. Karuk emaroñ bar deḷọñ ilo naan ṇe baru. Im janinue ej etan baru ṇe me jej jino ekkōnono kake im ejjab jabarbar, ejjab ṃaeo, ejjab etan baru waan. Baru, rej, ñe janinue etan baru ṇe me etan, jitōn ad in. Yeah. Im ennọ ad in lepḷọk ñan. Rej ba coconut crab ilo kajin pālle. Coconut crab. Eñṇe. Kwōban, kwōn jab kinipiti. Ak ñe baru jidik ke, jañin ṃōñā, kwōn jab kinipit. Jab bōktok baru ṇe bwe edik. Kōrọọle, kwōbar kōrọọle bwe en rūttoḷọk. Ak atūñ ejjab coconut crab? O, bar atūñ. Atūñ baru. Ak etan baru ṇe me jej ba, jej kōnono kake. Etan barulep ṇe, janinue ṇe. Im āinwōt jekjek in juon, āinwōt jekjek in juon ṃaeo. Eṃōj, ewōr an oktak. Atūñ ej baruun buḷōn. Okay. Dāke men ke. Ij kab keememej kiiō. Ñe ṃae eo ej pād i baruun lọjet, āinwōt ṃōttan wōr, wōr men kaṇ. Baruun lọjet. Ñe ṃae eo barulep im jāninwe. Eni. Ñe, bwe etke rej ba mangrove crab ñan atūñ kiiō? Ewōr juon baru emouj. Emouj kilin, āinwōt ṃae eo ke. Rej ba baru waan. Jekjek ilo kwōlo ke kañal ke, i aelōñ ke me elōñ kañal ie, ijo jikin ṇe, baru ṇe. Im jekjek āinwōt ṃae eo. Ak etan eo rej ba baru waan. Emouj, lukkuun mouj. Ñak etan baru eṇ rej bar lewōj. Ekwe, ij kab roñ in baru. Emaroñ ñan bōlen. Ñak kōnke atūñ kab baru waan eṇ. Baru waan eṇ ejjab mouj kilin. Āinwōt eitan bar būrōrō. Ej āinwōt bar kilin atūñ eṇ. Ñe baru ṇe juon kwōj ba emouj. Emouj juon e karuk. Juon e. Ekwe, karuk ej pād ioon bok, ak ña ij kōnono kōn baru eo me ej pād ippān kañal kaṇe. Ekwe, etan pād ilo kañal kaṇe. Elōñ kain baru, baru eo jej kōnnaan kaṇ, etan jāninwe. Jāninwe. Ekwe, ewōr ro jān men jeṇe jāninwe. Ekwe. Bōlen ebwe ñan laajrak in kiiō. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan rūkaki Ralston Jakabot ñan kōjeṃḷọke laajrak in jota in. Ṃool, Director Nick, kiiō eṃōj ad tōpartok ilo laajrak eo ej bōktok jeṃḷọkin radio program in an Kajin im Ṃanit. Ṃokta lewōj juon jouṃōkaj in kōjeraaṃṃan koṃ ilo jọteen in rainin, āinwōt ke wiik in an Ṃanit, im jeraaṃṃan aolep ilo Ṃanit wiik in. Kiiō laajrak eo ej ikijjien jowi, eñin ej jowi eo jej itok bwe jen bar katak kake ilo jọteen in im jowi ṇe rej ba Jeḷapḷap. Inaaj riiti tok meḷeḷein jowi in, ej ba, jowi in ekar waḷọk ilo Kapen ilo aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Meḷeḷe ko jet rej waḷọk ke jowi in ekar bar waḷọk jān aelōñ in Wūjlañ. Jowi in ewōr ruo ṃōran. Juon ear waḷọk jān Ānewetak, im in ear itok jān kajoor. Ṃōr eo juon an jowi in ear waḷọk jān bukwōn in Kapen ilo aelōñ in Ṃaḷoeḷap, im ewōr bōtōktōkin irooj ippān. Ekwe, jidik in meḷeḷe jān ña ak jān opiij in. Ñe ewōr meḷeḷe ko rej pād ippaṃ ilo jọteen in, jouj im kūrtok opiij in, ñe jab jaṃbo tok ñan opiij in im letok ko rej pād ippaṃ. Men in wōt, jeraaṃṃan ñan koṃ, im inaaj bōjrak ijin im leḷọk ñan ri-eo mejeḷ eo an jọteen in, rūkaki Jora Jora. Koṃṃool, rūkaki Ralston, kōn aṃ bar kōjepḷaaktok iien in bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt kake. Im liṃa im ḷōṃa, eṃōj ad tōpartok jeṃḷọkin radio program an opiij in an Kajin im Ṃanit, jekōṇaan lewōj ad naan in kaṃṃoolol ñan ro raar kobatok jān jinoin ñan awa in me eṃōj an dedeḷọk radio program in. Im jej kakeememej aolep bwe kajin in ad eḷap an aorōk im ṃanit barāinwōt. Im kakeememej aolep ke kajin im ṃanit rej iien men Anij, rej iien men kọkkoṇkoṇ.